का रे गगन्या, कई लागी रो, कई रो चुनाव, कुण जीतेगा अपणे गाम में थी? कुण सरपंच बणेगा, कई लागी रो तो? अरे काकसा, अरे अपणे कई लेणो देणो अणा चुनाव ती ने अणा ती है। अपणे तो दो टेम पे रोटा खाओ ने सुबह पेली साफ हो ने उड़ाड़ी निकली जाओ ने कदी शाम को उड़ाड़ी जाओ और कई। अरे अपणे कई ध्यान दा यार, पे वोट देवा को दन आवेगा ने आंख बंद करने वोट दे दांगा ने वाह, छुट्टी लपरे। ए, यूं कई करे यार दादा? अरे यार, थोड़ोक तो देख, अपणे गाम की बात है यार। ए, अपणे गाम में सरपंच बणेगा तो 5 साल तक रेगा है। हऊ वणियो तो ठीक, बोदो वणियो तो अपणे जीवा नी देगा है। हाँ, कई बके काम नी करेगा। ने तो मालूम है नी कई जणिया का काम कसा बोदा। केगा फेर के लो, यां थी पाणी भरियाओ ने, वां थी पाणी भरियाओ ने, नल नी आया टेम पे ने। ओहो, कणा कई करेगा ई जणिया फेर। ई फेर अपणे नी पाणी थी जीव ले लेगा ई। हाँ, ने टैंकर का भाव मालूम तो, 400 ने 500 रुपया लई रया एक एक टैंकर कुड़वा का। ओ बापो, मारे तो आंखा फरी जावे भाई, करे अणा पया थी। कई वे देखा विचार करा, अबे वो चिरा के बके देख ला कुण दम भरियो अब की बार में ने वणे दे दा वोट। राम राम बा, राम राम। राम राम, राम राम, राम राम, सब बगली मेल। यहाँ तो ताए घर कई वी रो ताए पता ही कोनी। राम राम, राम राम करिया यहाँ बान बैठी ने, हैं? ताए घर गयो तो हूँ काले। मने होसो के सीताराम के वहाँ जाया जो वोट वोट मांगी लांगा ने, थोड़ा बके प्रेम थी कई बोले हूँ तो ताए घरे दो जणिया बैठी थी, तो मारे ऊपर बड़ी की कारण है, ऐसे करड़ी करड़ी वे वी के पूछे मती। ने काम पड़े तो वेलण ला जा तो मारा हाड़का माते भांगी देती वे, अशी अशी क्रोधित वी री थी वी। हैं? थोड़ोक घर वारी हमजा तू के बड़ाते अतरू बोले के मारो लिहाज तो राखे बके। कई लिहाज राखे का वो भाषा हैं? सरपंच वणिया था थी, याद है ताए? कई हिसाब से थाने वोट लिया था माका भी थी कि ताके आगे नालियां वणी दांगा, ताके रोड वणी दांगा, ताके यो लगी दांगा, नल देवाड़ी दांगा ताए, ने आवास योजना लियाऊंगा, ने लेटरिन बाथरूम वणी दांगा ताके, ए, ताए खेताड़ी जावा को काम नी पड़ा दांगा। देखो तो कई व्यो कि ताके घर अड़ी थाने या वाट वणी दी बस, अने सड़क वणी दी ने वाह, छुट्टी लपरई। माके घर अड़ी भी तो देखी लो, जणिया भी पांच वाता केता वे वणाए, हाँ। ने वी अगर वणा के दिमाग थी खसकी गई नी, तो वेलण वेलण सब तो खिले वी, हाँ। ये कम मत समझ वणाए। कई तो खिले या कामड़ी नी देखी, हैं? मने देखी देखा, वो तो मने थोड़ोक देखी लियो है कि घरे कोई आदमी कोनी जो लड़ा कोनी, हाँ। ने जणिया ये उसकी उसकी री, हाँ, थोड़ोक देखी लीजे, वणा कही दीजे, शांत रे। तो बस केवा को मतलब तो ये है, मी मर्द कोनी के घर में है, मारती आओ के मारती बात करो, मारती वोट मांगो देखा, है, माके गाम में कई करियो ने मिलियो, कई कोने सब पया उड़ी जाता ने। दारू पीवा में ने पूछो मती जदी के कणा कई, कणा कई यो लऊंगा, योजना लऊंगा ने, वो लऊंगा ने, वोट तो हड़पी लेता ने। ने फिर माए कही रया कि यो ताके घर की जणिया अशी, ताके घर की जणिया अशी। थोड़ा बके बोलो ती, बूढ़ा हो जो थोड़ो लाज राखी रियो मू ताकी, हाँ। बूढ़ो कणे कही रो रे सोरा तू, हैं? मो देख्यो कोनी तने, पुरानो देसी घी खाई मिलियो मने, आज भी वो दम राखूं। हाँ, आज भी लठ सलाड़न बोलियो मू ना, बार भी एक कामड़ी अणीस बले राखूं मू। क्या आसा आसा उधार दुआ है, हाँ। ये लाकड़ी की एक घुमाई दिन याद रखेगा तू, हाँ। गगन्या थोड़ोक पासा रख तो, आज तो बा की परेड खेसवा ने मू। ये रे बा, कई हिसाब थी की रा के लाकड़ी घुमाई दुआ ने, यो कर दुआ ने, वो कर दुआ। 5 साल था ती सरपंच, जो वन में तो कई नी वेव ने, अबे यो कर दुआ ने, वो कर दुआ। वोट मांगा आई में जाजो मारे घरे, हाँ। कटे मारा सोरा ने हुणी लियो वे तो हुवे, कितनी मारती लड़ाई कर जाए, वरना कणा के यहाँ आई पड़ेगा नी वो, तो ऊबो नी रेवा देगा थाए यहाँ, गाम छोड़ावा पे मजबूर कर देगा वो। अरे सीताराम दा, अरे आमना वाली बात कोनी यार, बा बूढ़ा है यार, बूढ़ा बा है, कई केणो चीजे। अरे थोड़ोक अपणे अड़ी थी मन मार लो यार, थोड़ोक, थोड़ोक, थोड़ोक मार लो बस। ए ना ना, बूढ़ो कणे कही रो तू पासे वाला है? ए गगन्या, तो गगन्या मू फेर दूंगा एक इस कामड़ी में। कोई मौका में हमजी मिल्यो के तने? अरे सरपंच मू गाम को, ने अगले साल भी वणुआ मू। कोई कणी माई का लाल में दम है तो मो रोकी ले देखा। देखूं मू कुण है, देखा मारा हामो खड़ो है यारो। ओ रे थारी भाई के तो, और मू तो अणा के बीच में सुलझाई रो, अणा की लड़ाया नहीं तो ई मो लपेटा में लई रया। ओ बा, कणी हिसाब से जीवी रया ती, यूं मालूम है थाए, कतरा बूढ़ा हो ती, और वो तो थोड़ोक लाज राखी रियो हूँ। हाँ, ने सीताराम दा भी हऊ की रिया है। कटक बोदा नी की रिया ने, थोड़ाक तोल तमाल के बोल लो। के बूढ़ा हो गया तो कई होश ठिकाना है के कोनी ताए। ए ना ना, एक इस कामड़ी में दो ही आड़ा लाकी दूंगा, आज भी असी जवानी है मार में। बस आप देखा, या की यही बात पासे पलटी ने कही दो तो। हाँ मू के डरपोक, ए, बंदूक। ए ना ना, ना ना, खेलवा की चीज कोनी या, खेलवा की चीज कोनी। अरे थोड़ोक देख, देख। अरे ना ना, घर मेल ने आ ने तो कई यहाँ ले आयो, खेलवा की चीज कोनी या। ए ना ना सीताराम, अरे थोड़ोक, अरे कार्या है हमजा, खेलवा की चीज कोनी या, कणा के लागी मेलेगी तो सरपंच का लेना देना महंगा पड़ जागा। अरे थोड़ोक देखी ले आ ना ना। देखी मू नी लूं, देखी ती लो बे। हाँ, कार्यो के वणी एक बार होश खोई देन तो मारी भी नी हुणे वो, ताकी कई हुणेगा। न हाँ, मारे घर में चार वोट है, ने सारी वोट देखा अब कोई दे देता है, तो देखूं मू, मारो नाम भी सीताराम। कैसी लगी कमेंट में जरूर बताजो, वीडियो शेयर जरूर करजो। असी वीडियो देखवा बले दो ही साइड में वीडियो दे दी, तो आपको मन पड़े, बस ये वीडियो पे क्लिक करो न देखो।